Играй, играй, просто. Просто. Габриель хәыҷ шықәсык ифымза ихыҵуеит, иқәлацәа зегь реиԥш длахҿыхуп, ахәмарра бзиа ибоит. Ахәыҷқәа ишырҟазшьоу еиԥш аԥсҭазаара ҭиҵаауеит, аха ахәыҷы агенетикатә нерв-жьышәатә чымазара аҩбатәи агәыԥ изышьақәыргылоуп. Ари адиагноз Габриель аныҟәараҿ ихымԥадатәиу ажьышә ԥсыҽра изцәырнагеит. Ачымазара еиҳа-еиҳа иахьыҿио иахҟьаны, ахәыҷы ицәыцәгьоуп албаадара, аԥсыԥ алагаҩагара. Габриель Пацуриа иҭаацәеи иареи Урыстәыла инхоит, убри аҟнытә ахәыҷы иан Ҭелла ҳаҽлымаҳдеит. Не так давно мы узнали, что столкнулись со страшным диагнозом, что наш единственный сын Габриэль болен спинально-мышечной атрофией второго типа. Это редкое генетическое заболевание, которое носит прогрессирующий характер, поражает двигательные нейроны, а также доходит до мышц, отвечающих за дыхание и глотание. Как только мы узнали о данном заболевании, мы начали писать письма во все фонды, а также параллельно открыли сбор средств на данный препарат во всех соцсетях. Времени с каждым днем становится все меньше и меньше, но мы очень верим и надеемся, что мы успеем и спасем нашего сына и вернем ему счастливое детство, и он сможет, как все детки, бегать и играть в футбол. Габик очень любит играть с мячом. Ну, а также мы хотим выразить огромную благодарность фонду Ашана из нашей родной Абхазии, которые откликнулись на нашу просьбу. Габриель хәыҷ иԥсҭазаара еиқәнархар алшоит гәыр заҵәык. Уи изыҟаҵатәуп ҩышықәса ихыҵаанӡа. Иара убас икапан 13 кьыла иахымсроуп. Уажәазы иара 11 кьыла дыҟоуп. Золгенсма захьӡу апрепарат ахә 160 миллион мааҭ артәоит. Ари адунеи аҿы зегь раасҭа зыхә ҳараку хәшәуп. Убри заҵәык ауп ахәыҷы ихәо. Хымчыбжьа рыҩныҵҟа акультура-гәыҳалалратә фонд Ашана еиднакылалоит аԥара шықәсык ифымза изхыҵуа Габриель иԥсҭазаара аиқәырхаразы. Ари ачымазара ихьыз ахәыҷы даара иуадаҩуп, даара ихьанҭоуп. Иара 13 ибжа кьыла дҟалаанӡа ахәшә илаҵатәуп, избан акәзар, нас алҵшәа аиуӡом. Ачымазара даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар, ахәыҷы инапы-ишьапы изышьҭымхуа дҟанаҵоит, акризымфо, иара убас аҳауа изымго. Арҭ аԥарақәа аҭаацәа аизгара рымч ақәхом, убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит ацхыраара рырҭарц згәы былуа зегьы. Аԥсҭазаара есыҽны иаҳнарбоит аидкылара, аицхыраара ада ԥсыхәа шҳамам. Габриель иҭаацәареи иареи иахьа ҳацхыраара рҭахуп, убри аҟнытә сызбо сзаҳауа зегьы рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵар сҭахуп, абри аҭаацәара ҳрыцхраарц досу излаҳалшо ала. Акультура-гәыҳалалратә фонд Ашана раԥхьаӡа акәны еиднакылоит ари аҩыза ачымазара уадаҩ ахәшәтәра азыҳәан. Иара ачымазара ахәшәтәра ахә 160 миллион, иахьатәи амш азы еидкылоуп 13 миллион. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ ажәа Добро аномер 5050 ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Аԥара ахыԥхьаӡалара аҟаҵаразы ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура-гәыҳалалратә фонд Ашана аофициалтә саит аҟны. Еизго аԥара зегьы афонд Географиа Добра ашҟа ииагахоит ахәыҷы изы ахәшә аахәаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.